E khublei sngi ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk u ya ap ya ki khubor wa phylla hei ktien Pnar. Ngait o em phi ha pyrdi i chait i khiah. Tæ ne ka sngi ki khubor wa kwah o pynsniaw cha phi man ki kamni. Wa yoh world record u bru kam u wa im slem tam hapoh pyrthai, u wa da em ya ka 112 snem, 326 sngi i rta. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, sniawbha ham ya maliñ u subscribe ya u new channel, wei ngat haw tu bell wa em heitu, khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor, wei le u man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Tæ ki paralok waroh, joh ya sniaw i ya ki khubor wa em ki bru wa im haduh 100 snem, lane 105 snem, lane 110 snem. Tangwa duna bha ki kam kini ki bru. Kamwa yoo i ha kini ki sngi, wa boon hi ki bru kiwa im hapoh ka 80 snem donhi. Tangwa myntu wan kwah o u khana lang cha phi, ne kwah o u pynsniaw cha phi, wa em uwi u bru, u wa im ha i rta wa da dap 112 snem, wei 326 sngi ha katu ka sngi, 30 tarik u bnai wa 6 2021. Ya uni u bru, da tip pyrtuit ya o kam u Emilio Flores Marquez, u wa na ka ri Puerto Rico, kawa da tip kam ka wi na ki territory yong ka United States. Wei da man u le u bru u wa im slem tam hapoh pyrthai, kamwa da pynbna ne pyntip da ka Guinness World Record ha katu ka sngi Wednesday. U Marquez da kha ya o ha Carolina, ha ka 8 tarik yong u bnai wa 8, ha u snem 1908. Wei da pyntip ya ini da ka Guinness World Record, wei da e award ki leh ya o da ka certificate ha yung yong o. Iwa jngai katu katni mile, ne iwa jngai katu katni kilometer, nei thaw wa kha ki ya o. U Marquez da tip le wa khut pyrtuit ki ya o kam u Don Milo, da ki lok yong o. Wei ha wa kylli yei daw wa im slem yong uni u bru, da ong ki lok o, wa uni u bru toh u wa em mynsiem yor ai bha ya ki wi, wei wa leh bha bha o ya ki wi wan ki bru. Neiliang u Marquez wan da ong u, wa da pynheh u pa ya nga dei maya, wei da hikai u ya nga kamon u maya ya ki wi. Kamtæ chi kamtæ hikai u ya nga wa ya ki payu yong nga u leh bha i ya ki wi. Wei u Blai emlang o wa i. U Marquez toh u khon wa ar, wei em ki 11 ngut chi payu, wei man u le u wa heh duh na ki chynrang. Wei kreh o ha ka sugar cane farm ne i thaw rep pe, wei da yoh o yei hikai 3 snem donhi. Ka kurim yong o toh ka Andrea Pérez de Flores, naduh wa dep bia o wa ka, da em la 75 snem. Wei da em khon o soo ngut na ka, wa san ngut ki ksu, wa san ngut wan ki ksu miaw. Wei da khlad ko neini na sla khyndaw pyrthai, ha u snem 2010. U bru u wa da dep yoh world record kamni na ka Guinness World Record, toh u Romania's Dumitru Comnescu, u wa da yap ha ka 27 tarik u bnai wa 7 2020, ha i rta 111 snem, wei 219 sngi. Hadien wa da yap u Comnescu, ka record breaking authority da chem ko yei jingsakhiat wa u Marquez toh u wa da kha chwa 3 bnai ha chwa u kha ya u Comnescu. U Editor-in-Chief ka Guinness World Record, u Craig Glenday, da ong u wa man ko ka burom wa khraw wow leh sniawbha, wei wow e sniawbha ne e award ya kam kini ki jait bru, wei ha uni u snem da chem ki ymtoh duh uwi, tangwa ar ngut ha i pyrtuit wa i nam kam ki bru wa im slem tam hapoh pyrthai. Tæ duh kini donhi kiwa kwah o pynsniaw cha phi, e khublei ya phi waroh, sniawbha ham ya maliñ u subscribe ya u new channel, khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor, wei le u man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor. Tæ duh ini donhi, khublei chiboon, chi hajar nguh, sngi wa suk o kmen ya phi waroh.